Lain foto ya? Video. Yang asli di Tambora. Video. Ini aslinya hutan rimba. Ini vegetasi. Beginilah kisah hidup kami. Cara wali mpara diki ku combo bel tai. Laina, diki te sakira di ana anu. Kira di oru pala. Inilah asli madu putih. Kayak bulan ya. Selain lo. Selain lo. Lah, si le, mombak ni. Mai. Tenggo amal dia. Ampa dia. Inilah asli madu putih. Kombi iu japa marang hido waka ni, madu putih di puncak Tambora. Ana ke ikut di awa de. Wa'ura wa'a pa botol? Mana dia? Mana dia, Ma? Biar tak ina. Biar tak ina. Kita tak payah ni, tak ke, tipi tak ina. Biar ada motor. Ya. Di tenga-tenga lalo na ani bura e. Syukur, alhamdulillah. Ini. Inilah madu putih. Anu ni, watipu wara, wati di Gunung Tambora. Ai, tiragu kune wara, mai, kone awa, ketu berai ani bura. Syukur. Kune lana mantap kita tiragu mampina. Marabu banon. Ya Allah. Ya Allah. Iyo, Li. Syukur, alhamdulillah. Dua kali kita dapat madu putih. Aduh. Ani rangga lupa lewat kali, bini bang. Oh, kelas poda mpa, ani na. Sirama ndake na ra amanu, oke, dua kali mbei aku. Te pala taho ina ani, hoi. Taho si. Wa'u bini eka-eka pa? Ah, dia bawa aja kan. Aina kade'e lalo. Caki-caki ronco lanco ra ti wa'a de, kali. Hah? Tiwara bahasa rombongan. Kalau ti wa'a de, kade'e lalo. Ini jarang juana, londo lu'u akande. Syukur, alhamdulillah, ini penggawa kami. Penggawa, ini senior, ini junior. Oke, Bang Coki. Au ede? Pak Ena. Ayo, ari jake de. Dah. Enak, enak. Wara ana ani ni aka di sini. Sira ngacombor sana. Indo nggori mu pandai simpi ai. Lampa haju dia. Batu si ta sori aka ina ani. Lisel dona ka. La ta dona ka. Iya. Kira ini. Aman dia malet dia. Aman, dia malet dia dah.